Mu namma lea Ove. Mun lean bárdni Ture Ovllás ja Niillas Elles. Áiggun veahá muitalit min fitnodaga birra Mázes. Mo mii álggiimet ja maid mii bargat ja man guhká mii leat bargan dáppe Mázes. Nugo mun lohken, de lei mu eadni ja áhčči, mat álggaheigga fitnodaga. 1965:s huksiiga dan álgorámbuvrra. Áhčči lei ovdal barggus Ture Nils Máhtes. Rámbuvrras dás, ii lean nu guhkkin dás eret, dás veahá vuolábealde. Dat lei reaŋgan doppe. Ja go leaba huskan nu ahte mu áhčči, dehe go min áhčči, lei nuorat, ahte iigo dat álgge ieš rámbuvrra, iežas nammii ja iežas hárdui. Na juo, dat gal heivii. Ja nu šattai ahte mu váhnemat de huksiiga rámbuvrra, ja Nils Máhte ja Máret-áhkku heittiiga. Ja de mii, mun ledjen de viđajahkásaš go rahppui vuosttaš oassi dan rámbuvrras. Mun muittán hui bures dan. Ii lean gal nu stuoris dat rámbuvra, muhto doppe lei maid olbmot dárbbahedje. Dábálaš nugo gáfe ja mielki. Ja muittán hui bures dat mielki, dat ii lean nugo otná mielki. Dat ledje dakkár, álggos ledje dakkár golmmačiegat páhkat mat ledje nie kurvvaid siste. Ja dat mii buvttii, lei Mielke-Máhte rohkki, dat lávii buktit. Ja mii galggaimet daid lovttahallat. Ja lossat dat ledje. Nu ahte dat leat dakkár muittut mat leat bisánan mu muitui, dakkár somás muittut. Mis lei bensiidna, nu ahte olbmot ožžo bensiinna dáppe Mázes. Na ovdalaš áigge lei guhkki vuolgit eará sajiide. Ja bohte doppe meahcis nugo dás Máze olggobealde. Dat gilit mat leat Máze olggobealde, bohte ja gávppašedje dáppe ja manne vuohon ruktui. Dalle han ledje nu ahte ledje stuorra seahkat, ii lean nugo smávva kilosaš seahkat. Dat han ledje nie stuorra 20–30, muhtin 50 kilo seahkat. Ja muittán mii fertiimet máŋga bárafuožža daid guottašit rehkii ja kanskje veahkkin gárrat ja, ja go bensiinna bohte oastit, de ledje hui olu lihtit mielde, mun muittán, čuđiid lihttariid dat oste. Ja de manne siidii ja meahccái. Mii álggiimet skuteriid dan 1965:s vuovdit. Dalle lei namma dain skuteriin Varg. Mun muittán hui bures Varg og Bamse. Bamse lei guovtteboagán skuter. Ja vissa veahá stuorát, mun muittán dalle. Ja gievra. Dat ledje olu geat dat oste, muhto manne smávva skuterat. Ja maŋŋá de lea nu ahte namma dain skuteriin, dat šattai Ski-Doo. Ja muittán hui bures dan, go dat vuosttaš Ski-Doo-skuterat bohte. Mun ledjen bárafuoššan ja veahkkin mielde daid bidjat čoahkkái ja veahkkin mielde áhči go vuvddii skuteriid. Dat han lávii sáhttit mannat vaikko man guhkás, vaikko Budejjui dahje Tromsii ja vuvddii skuteriid. Mis lei hui stuorra, na, område, oažžu lohkat. Dat lei ahte mii válddii Ski-Doo sisa, lei addán midjiide hui stuorra område maid mii galggaimet gohkket. Dat ledje guokte dakkár oasi, nubbi lei doppe Øst-Finnmárkkus ja mii gulaimet Vest-Finnmárkui. No mii galggaimet gohkket Vest-Finnmárkku dáppe Mázes. Ja mun muittán ahte min gilis dat lei nubbi skutervuovdi. Dan namma lei Pertonense. Dat gal lea jápmán, dat lávii ges vuovdit Yamahaid. Ja mis lei hui buorre oktavuohta dan guovtti verkstede ja skutervuovdi gaskka. Nu ahte dat lei hui somá, dakkár muittut mat leat vel báhcán. Juo, ja dan mun áiggun vel lohkat ahte mun dat šadden bajás dan fitnodagas. Ja beassan áhči mielde leahkit vuovdit skuteriid miehtá doppe, go anne dábálaš lei nu ahte kunddar dat riŋgii. Son dal dárbbaša, sus lea billašuvvan skuter ja son dárbbaša jođánit skutera. Ja dieđusge galggašii vuodjit juo dakkaviđe, vai eallu ii bieđgan ja mastta ja buot dan nie. Na juo, na de šaddá vuodjit dohko gos dal riŋge. Ja lea goit máŋga muittu mus maid mun muittán, ahte min áhčči lávii meahccái ja doalvut skutera gitta dohko siidii. Juo, ja eai doppe leat dieđusge báhpirat leamaš ja ruhta ja buot ja. Dat lea goit dušše goit guođđán dohko skuteriid, dakko lahka go gal váruha diekko. Diekko galggašii gal dal dat kunddar gii dal áiggošii skutera. Ja mun muittán goit dan ahte máŋgii lea boahtán kunddar deike Mázii rámbuvrii ja muitalii, ja son dal áiggošii máksit dan skutera maid du áhčči lei buktán dalle ja diekko dan guođđán dušše. Ja na juo, na mun dal dan in dieđusge diehtán, mun šadden dieđusge áhčis jearrat ja gullat mo dat dal dál. Na dat gal muitalii ja čilgii, na juo, dat gal stemmii dat. Ii son gávdnan dan, son šattai beare guođđit dan skutera dohko. Nu mo lea, anne ožžon skutera ja kunddar mii háliidii, anne beassá barggu doaimmahit. No dat gal lei, dat lei dakkár hui dakkár luohttevašvuohta min gaskka. Nu ahte dat lei hui somás áigi. Nu álkit lea mannan dat áigi ja dál mii leat, no, mun lean dál váldán badjelasan dan rámbuvrra 1994:s. Ja dál čállit dál 2020, nu ahte dat lea goit muhtin jagi goit lea golihan goit. Ja na lea leamaš hui somá ja somás áigi. Ja jurddašan goit ain muhtin áiggi goit ain trivet dás Mázes goit. Nu ahte de ferte oaidnit mo dat manná. Ja makkár hállu lea ja mokta ja nie viidáseappot. Nu ahte mun lean dál, mun jurddašan, mun dán leamaš dál juo, na 50 jagi birrasiid. Nu ahte dat lea oalle guhkes áigi goit.